ዕለቱን ተነስታለች እያሉ ለሚያስተምሩ አድርሱልኝ። ነገረ ማርያም የድንግል ማርያምን ዕርገቷን፣ ትንሣኤዋን፣ ፍልሰቷን የሚናገረው ክፍል ነው። ሦስተኛው ክፍል ይቀጥላል። ንግባእኬ ኀበ ዘቀዳሚ ነገር። ትቤሎ እግዝእትነ ማርያም ለቶማስ፦ እስመ በቀዳሚ ጊዜ ሶበ ተንሥአ ወልድየ ፈድፈደ ጸጋ በላዕሌከ እምአኀዊከ። ወይእዜኒ እሙንቱ ርእዩ ርደትየ ወኢርእዩ ዕርገትየ፣ አንተሰ ርኢከ ዕርገትየ። ወይእዜኒ ሶበ በጻሕከ ኀቤሆሙ ይብሉከ ሞተት፣ ወአንተሰ ትትከሐዶሙ በከመ ልማድከ ወበሎሙ፦ እመሰ ሞተት አርኅዉ መቃብራ ከመ እርአይ በድና ለወላዲተ ሕይወት። ወሶቤሃ ይትነሥኡ በመዓት ለከርየ መቃብር በእንተ ዘትትከሐዶሙ ወያርኅዉ መቃብርየ ወኢይረክቡ ሥጋየ ወይከውኑ ሕዙናነ በኃይለ ድንጋጼ። ወአንተሰ በሎሙ፦ አማን ሞተት ወላዲተ አምላክ። አንትሙሰ ቀበርክሙ በእደዊክሙ ኪያሃ ወአነ ረከብክዋ እንዘ ተዐርግ ሰማየ በሥጋሃ ተጽዒና ደመና ብሩሀ። ወወሀበተኒ ዘንተ መጽሐፈ ከመ አሀብክሙ ወትቤለኒ፦ አዝዙ ለኩሉ ዓለም ከመ ይግበሩ ተዝካርየ በከመ ነገረ ዝ መጽሐፍ ከመ ይኩን በረከትየ ላዕሌክሙ ወላዕለ ኩሎሙ እለ ይገብሩ ተዝካርየ። ወዘንተ ብሂላ ድንግል ዐርገት ውስተ ሰማያት። ወበጽሐ ቶማስ ኀበ ሐዋርያት ሀገረ ኢየሩሳሌም በይእቲ ዕለት ኀበ ሀለዉ ሐዋርያት ወተስእሎሙ በእንተ እግዝእትነ ማርያም። ወይቤልዎ እንዘ ይበክዩ፦ ሞተት እመ ብርሃን። ወይቤሎሙ ቶማስ፦ ማእዜ ሞተት? ወይቤልዎ፦ አመ 21 ለጥር፣ ወዘቀበርናሃሰ ትማልም ጊዜ ሠርክ አመ 14 ለነሐሴ። ወይቤሎሙ ቶማስ፦ እፎ ነበረ በድና ለእግዝእትነ ማርያም እንዘ ኢትቀብርዋ መጠነዝ መዋዕል? ወኢነገርዎ ሐዋርያት ዘከመ ገደፍዋ ወዘከመ ነበረ ሥጋሃ ውስተ ገነት መጠነዝ መዋዕል ወኀብእዎ ለቶማስ ኀፊሮሙ በይነ ዘረከቦሙ ኀሳር እምአይሁድ። ወይቤልዎ፦ ነበርነ እንዘ ንጸንሕ እስከ ይኤዝዘነ እግዚእነ ኀበ ንቀብራ። ወይቤሎሙ ቶማስ፦ አማንየ ዝ ነገር ሐሰት እስመ ኢይገብር ጽሙና ላዕለ ወላዲቱ። ንግሩኒ ጽድቀ ወአርእዩኒ መቃብራ ከመ እርአይ ሥጋሃ ለዘሞተት በጥር ወተቀብረት ትማልም። ወተምዑ ኩሎሙ ወይቤልዎ ከመዝ በአሐዱ ቃል፦ እስከ ማእዜኑ ትትዔበይ ላዕሌነ ወታሔሱ ነገረነ ወትረ? ወማእዜ እንከ ርኢከነ እንዘ ንሔሱ? ኅድግሰ ከመ ንትናገር ሐሰተ እሙነኒ ዘሰማዕነ ትኤዝዘነ ሕግ ከመ ኢንክሥት ጌጋዮ ለሰብእ። ወአንተሰ ትትቃረኖ ለጽድቅ። ወሶበ ተንሥአ እግዚእነ እሙታን ወአንሥኦ ለአልዓዛር በቅድመ አዕይንቲከ አንተ ትቤ፦ ለእመ ኢገሠሥክዎ ኢየአምን። ወውእቱሰ በብዝኀ ኂሩቱ ቦአ ውስተ ዕጽው ኆኅት ወቆመ ቅድሜከ ወአብጽሐከ ትግሥሥ ሥጋሁ። እምብዝኀ ድፍረትከ ጠባዕከ ከመ ትደይ አጻብዒከ ኀበ ገቦሁ ለእሳት። ወይእዜኒ ለእሙኒ ዘተቀብረት ትማልም በቅድመ ኩሎሙ መላእክት ወማኅበረ ኩሎሙ ቅዱሳን ጻድቃን ዘመጽኡ ምስለ አዳም አቡሆሙ ከመ ይንሥኡ በረከታ ለእመ ገባሬ ሰማያት ወምድር ነዓ ናርኢከ በድና ዮም። ወባሕቱ እምይእዜሰ ትትፈለጥ እምኔነ እስመ ኢይደልዎሙ ለመሃይምናን ነቢር ምስለ ንፉቅ። ወለእመ ኢያውፅኡ አሐደ በግዐ ዝልጉሰ ይከውኑ ዝልጉሳነ ኩሎሙ አባግዕ። ወይእዜኒ ኦ ቶማስ መስሐቲ ተንሥእ ትርአይ በድና። ወዘንተ ብሂሎ ጴጥሮስ ሊቆሙ አኀዘ ይክሪ መቃብራ ለእግዝእትነ ማርያም ወኩሎሙ ሐዋርያት ይከርዩ ምስሌሁ በአስተፋጥኖ ዘእንበለ ቶማስ። ወውእቱሰ ያክሞስስ ወይስሕቆሙ ምስለ አርዳኢሁ። ወ72 አርድእት ሀለዉ ህየ ወካልኣንሂ ክርስቲያን እለ አምኑ በላዕለ እደዊሆሙ ይብሉ፦ እስኩ ንሬኢ ማኅለቅቶ ለዝንቱ ነገር። ወሶበ ተርኅወ መቃብሪሃ ለእግዝእትነ ማርያም ኢተረክበ ሥጋሃ ውስቴቱ። ወአርድእትሰ ኮኑ እንቡዛነ እምኃይለ ድንጋጼ ወይቤሉ፦ እግዚእነ ከመዝኑ ረሰይከነ በእንተ ኃጢአትነ? ወይቤሎሙ ቶማስ ለአብያጺሁ፦ ምንትኑ ኃጢአትክሙ? ወይቤልዎ፦ ኢንነግረከ ከመ ኢትሳለቅ ላዕሌነ። ወይቤሎሙ ቶማስ፦ ለእመ ኢነገርክሙኒ አንትሙ አነ እነግረክሙ ኃጢአተክሙ ዘገበርክሙ። ወይቤልዎ፦ በል እስኩ ተናገር። ወይቤሎሙ፦ ሶበ አልጸቀት ትሙት እግዝእትነ ማርያም ተማከሩ አይሁድ እንዘ ይብሉ፦ ሚ ንግበር? ሐዘን ወሞት ወረዳ ላዕሌነ በእንተ ኢየሱስ ክርስቶስ። ናሁ ይትገበር ተአምር እስከ ዮም ውስተ መቃብሪሁ ወክርስቲያን ይትቀብኡ እምሐመዱ ወይትፌወሱ እምደዌሆሙ ወይጼእሉነ ለነ ወይዘብጡነ እንዘ ይብሉ፦ አይሁድ ቀታልያነ ወልደ እግዚአብሔር። ወዘይፈደፍድ ተአምር ይተአምር ወይትገበር አመ ተቀብረት ይእዜ ኀበ መቃብር እሙ። ተንሥኡኬ ናውዕያ በእሳት ምስለ ዐራታ ወለኩሎሙ አርድእት ንምትር አርእስቲሆሙ። ወሶበ ሰማዕክሙ ዘንተ ገደፍክሙ ሥጋሃ ወኢተርፈ እምኔክሙ አሐዱ ዘእንበለ ዮሐንስ ፍቁረ ወልዳ። ወሶበ መጽኡ አይሁድ በመዓት መሠጣ ገብርኤል መልአክ ምስለ ዮሐንስ ቡሩክ ዘኢዐርገ ውስተ ኅሊናሁ